Muốn thách đấu với tao à? Được, 5 giờ chiều nay. This is Bollywood. Two by Sky Team, Fit Family DE Will. Pixeng, Fitsing Poker, and Namingsi.